Si ke. Sam ngul Nyesing ko ba kor lagri hagdene. Si alak ke ketela. Si kat. Sam kor lagri hagdene, alak ke every den kat. Alak kapai. Anyi kam doma panna. Anyo, oli bule, oli bule, alak item. Alak. English ko sa gua to kunya bade. Kor lagri adan si kaj. Umbung maker trik atwana. Sam balong telo ke. Nangwa mama dako to hala ji. Si ke kidiam bagruk jilai lagang dangam. Ke nyinya majtari. Asinge so hanyi ko i ke. Kidi bakte nyi ko i. Ke, ke, ha, dekh. Si jata umbung ruk trik. Ke, ulang din. Donyo gula sitri la bas. Ima anjing ma be. Ke, ke, ke. इससे भी बड़ा बड़ा है। Wah, speed se garam na kya, dekh. Ke nyi bajanam jam lag dekh. Ke, ke, ke. Nga ke balong ke kidiam me guma perjita ke. Ngurah ni ke.